وختی فأرسه‌ییدی بیت‌صیدا، چند نفر ایتأ کورٚ مردأکَ بأوردیدی عیسی ورجه و ایلتماس بوکودیدی کی خو دسَ اونٚ سر بنه. عیسی او مردأکٚ دسَ بیگیفته و اونَ او دیهاتٚ جا ببرده بیرون. بزین اونٚ چومٚ سر فیلی فوکوده و خو دسأنَ اونی سر بنه و وورسه: هیچی دینی؟ او مردأی خو سرَ رأسَ گیفته و بوگفته: مردومَ دینم کی رأ شون دریدی، ولی هچین دار و درختأنَ مأنیدی. پس عیسی ایوأرده خو دسأنَ اونٚ چومأنٚ سر بنه. او وخت اونٚ چومأن وازَ بوسه و دوواره شروع بوکوده دئن و همه چیَ خب دیی. عیسی اونَ اوسه کوده به خانه و بفرمأسته: دیهاتٚ دورون وأنگرد. عیسی خو شاگردأنٚ امرأ بوشو قیصریه‌یٚ فیلیپی دور و ورٚ دیهاتأن. رأ میأن خو شاگردأنَ وأورسه: مردوم چی گیدی؟ من کیسم؟ جواب بدییدی: بعضی‌یأن گیدی یحیایی کی تعمید دیی، ایتأ عده گیدی ایلیاسٚ نبی و تعدادی‌یم گیدی ایتأ جٚه پیغمبرأن ایسی. اوشأنَ وأورسه: شومأن چی گیدی؟ مرَ کی دأنیدی؟ پطرس جواب بده: تو مسیح ایسی. ولی عیسی اوشأنَ قدغن بوکوده کی در موردٚ اون هیکسَ هیچی نیگید. بزین عیسی شروع بوکوده اوشأنَ تعلیم دئن کی لازمه کی اینسانٚ پسر ایتأ عالمه رنج و عذاب بکشه و قومٚ پیله کسأن و پیله کاهنأن و دینٚ علما اونَ قوبیل نوکونید و بوکوشید و سومی روزی ره مرده‌یأنٚ دونیا جا ویریزه. وختی عیسی انَ اوشأنٚ ره روشن واگویا بوکوده، پطرس اونَ ببرده ایتأ گوشه و شروع بوکوده اونَ سرزنش کودن. ولی عیسی خو دیمَ وأگردأنه، خو شاگردأنَ فندرسته و سرزنشٚ امرأ پطرسَ بوگفته: می جا دورَ بو، ای شیطان! چره کی تی فیکرأن اینسانی‌یه، نه خودایی. بزین عیسی او مردومأنَ خو شاگردأنٚ امرأ دوخوأده و اوشأنَ بوگفته: اگر کسی بخوأیه مرَ پیروی بوکونه، وستی خوره اینکار بوکونه، خو صلیبَ اوسنه و می دونبالٚ سر بأیه. چره کی هر کی بخوأیه خو جانَ نجات بده، اونَ جٚه دس دهه، ولی هر کی می وسی و خورم خبرٚ وسی خو جانَ فده، اونَ نجات دهه. اینسانٚ ره چی فایده دأره کی تومامٚ دونیا اونیشین ببه، ولی خو جانَ جٚه دس بده؟ اینسان خو جانَ دوواره به دس اوردنٚ وسی چی تأنه فده؟ اینسان چیَ تأنه خو جانٚ ره کفاره بوکونه؟ چره کی هر کی اَ زناکار و گوناهکارٚ نسلٚ میأن من و می گبأنٚ جا عارناموس بدأره، اینسانٚ پسرم او وختی کی خو پئرٚ جلالٚ دورون مقدسٚ فرشته‌یأنٚ امرأ ایه، اونٚ جا عار دأره.